Gama esu time reka huju ini. Sabe gama disturb chaba ked kowa, nen gama esu kalte lekan gama na ko saben. Ne runga gama. Na saben chike merom ko wa chaba na. Na chike mar wadi ngarju ko chi china chike. Thik mena na do Pijuli mai te seno na do. Thik. Na do gama reya kara bani leka na do mende ajin pai hina do pura inpa kore. Inpa re no do Pijuli mai te re seno. Ulang chalan na de, na do pura, pura. Pijuli mai ara de, gana na, sen tana ara. He, tui na ka ja. Oh, pura tale na, jaga leno mene ko. Ha, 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 in log renda, renda, bat apko bhi. Na, gama kuma huju tuni, itu na lo wa kar kuira na tamande kuma. Gama kuma bondia ta. Gama kuma jaga jaga. Oh. Ni karo ta kura kai na ta ore ke na ore kana na. Ni dare na gaba. Koi jagar i tene. Dekhi bulali ye joka. Wala ko lekan jagar i tene. Dina mentana, koi rasa lang tana. Koi rasa lang tana. Mar, banda, a tare, banda, a tare. Ini rasa tana. Merom gupini do alam iya. Merom ko gupiri miya, ro chaba om saben. Ai do, ai lo pura ing piyar na kada. Alam iya, ai jita alam piyari, anj piyar me. Es, aling na, chilike, aling, aling dina jibun nata, jibun nam kete ai piyar ka iye. Ka, ini do ro chaba miya saben, buru ra honor miya jete re, anj chimin bani umbul ring miya. Am chilike kam samjao tana. Am na, chosma wala ko dalam bises ko, banda niko to chosma ka ja, manko sagala ka ja, pak re ko met bai, alam age. Ya, menda la suno are. Ila. Anyani. Ne, ne, police wala ko nele ka, ina mente ke jai ne idam e. Ale ta china chi merom ko kula ka sere mona ra ne. Jail ko rike ke, ya ko rike na. Ai umbul ring rike, bani leka. Niko to owa re ko rike, jail ko rike, niko to. Tiyar tan, tiyar ko. Tibin lali riye. Esa ko ikan TV ruba ko nam guna, ina ko dal abina, ina. Abu dela, dela. Alam iya, ne kaji do, kayum gunda tan. Ro gunda rina ko, ina mentele, ina mentele ke baap re ko mera na, ina mentele. Alam gila seno mente. Alam iya, merom gupini do jita alam iya. Ento ai lo piyara kaji. Piyara aben no koi pai ranga, sana man kaji na, mara. Ai do merom gupini geni. Alaben na, merom ko gupiri bina. Ka gupiri bina turun ka to. Merom ko gupiri bina, alaben na, alaben na. Ale gupiri na. Ale uri jai ko gari ko mar apir kena ko na honor na. Merom ko ko gupiri bina, ro chaba bina ko. Ni jalo ko to ni do. Na baste jalo ko to. Aben mena na mende. Merom gupini ter ben tayom daling dibong ling hasil jai. Sirna ni. Ai merom ko do bayer na kano, aben jai to. Merom gupi ya okonta re. Am, alaben na, nikin na kaji kado. Nikin nel kin tera, chilikan tinja kate, ona musing nikin tinja raga, bogi tikir runa. Ka runga. Ka runga. Ni do aling ge ni tene. Abe to ka rasa, abe to aling rasa, aling. Ka, aling rasa na. Na, kia ki banda. Ka, kita ka warnga. Ru niya ko aling. Ru na ko mar, na kina na tera banda. Mar, aben kaji kin, mar, kaji na ke sapa. Ai do ai lo ling seno, tia ling rasa kana. Ka warnga. Ha? Inka ka warnga. Banda re, chi tene? Ka runga, aling ni tene. Chike, aben bula kan da? Bula kana. Okonta re? Unta re. Are ki. Olga kana. Aling ka bula kana. Aling chi tene, mar? Ka, aling ni tene. Chi tene? Kaji katin ayum runga ya. Ne ru na ling. Ru ben kar. Are, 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 dali, dali, are, are. Acha, mar aben okoy ben kaji tene, mar. Banda kapa sita na ai banda ne, kake ru na ko neni maparang te ko kai ne bolo kenda na tana. Aling tani, ando alaben jagar anga. Parte do ling gunda ranga ben. Ne, ra inka kin kaji, mar aben ge kaji kin, aben ge na, na kaji de aben. Imin dina tere kaben kaji, nikan kaben jaga tak kaben police ko ben, aling police ko rasta pabe ko or na. Time pass ge la ling jagar liye. Time pass? Iya. Ente mar inka kaji. Ada na inka ge kaji na do. Aling ge suku te ling. Ka, aling ona na ling pyar te esu dina ete na. E porob ta ko eskar pyar ke teling. Aling ge porob ta ko teling biyur kene. Nimin bugin bugin jera jera suku teling kene. Ne do aben kiring chi? Iya. O se, ne do aling bachao ke teling kiring keda to. Aben chakad ge ben kaji tene. Ka, aling merom, merom musing boda niya kiring ge to ni kiring da. Aben chakad ge ben kaji tene, na do aling ge ling kiring kede. Herte? Aben na do aben kiring kede? Anta bajar ate. Aling bure ke to ada ge ling kiring da. Aling anda. Seped kin do ete ling kiring kede. Herte, aben seped kin do ete ben kiring kede. Ina to esu bigre mai, bigre lo ge ling nele na anta na menda. Ayo, ming ge piyar tana. Gapa meyang ko bu jagar e, beta hure bu. Nenta reyo beta. Nen daru buta re ge? Iya, nen daru buta. Kam chakad anj to? Ka, kanj chakad bina. Chakad ke ling do ne, chakad ko tam tiya, seta tege ling tam, tege ling, ne chakad ke ling bayer na. Aling chakad bina. Alabe chakad ing bandro. Aling chakad na. China ko re na au kate ma ling ben. Ya do ako ling au to ling au kene. Dondo ka ling do bai tene. Gapa na itu ne? Owa pakro ne, gapa ta na ai pak re dela ben. Owa pak te seno. Anta ming.